Boa tarde, povo angolano. Hoje é ano novo, 2020. Por esta ocasião, desejamos feliz ano novo a todo o povo angolano, sobretudo a todo o povo bakongo, onde estiver neste momento. Povo angolano e povo bakongos, onde estiver neste momento, de dia 1 de 2020, hoje é um dia importante para nós. Quando falo nós, porque estou a falar do meu povo, que são do Reino do Congo. Lumbu kia unu, lumbu kia mfunu. Mfunu kibeni. Por que que estou a dizer é um dia importante para nós? Porque hoje é o primeiro dia do ano, deste novo ano, deste ano novo. Ko kanda dia Ne Kongo, yayi mvula, i mvula eto eto, ana Ne Kongo. Maukulu katuvenge ko yayi mvula ilutidi. Se mavangama yayi mvula. Quero que essa mensagem chegue ao mundo inteiro. Kugwanu kwa mwana Ne Kongo, lokala lokubama. Lokala lokubama, yayi mvula, mvula eto eto. Tuka kuna Kulumbimbi, ate kwaku. Vo mu mona luninanga e mono, mu kwenda kambi ngininanga e kanda, ampangi zame, ka ngindu zame ko. Kansi Mfumu Nzambi utelemese vo mbo, ngeye ntangu ifwene. Upene ndinga, mu kwenda vovi ngininanga muna ndinga vata. Kikele vova ko. Bakusa ikele bakusa ndinga vata, ntangu ikele kuna vata. Lwaka ku Mputu ndinga vata izidi. I wau, mu vova ngininanga ndinga vata. Yani Mfumu Nzambi, kudikidi diaka e ngangu muna ntu ame. Ngangu ze mbakisilu. Mbakisilu ze mambu. I wau, yani Mfumu Nzambi, upene diaka e ngolo, ze vovele mambu, ze sasule diambu. Wau, wizi kukamba vo nge fwete telama, wasie kanda va kimosi. Na sie kanda va kimosi, si yasonga mankaka menanga ku ntwala, matwa konda. I dina lumwene ve mono muntu telamene. Mu kwenda kambi ngininanga e kanda vo, twakala va kimosi. Twenda wizani. Twenda salaziani. Muntu na kabwe mu diambu, tosadisa. Edi diambu dio, ndiona nkaka vo kazeye dio ko, ngena ngezeye dio, ukamba mpangi aku. Na wanu ke ngangu, ndio kena ngangu ko, unsongi, kabaki ngangu. Kalongoka muna nkumbu aku. E wau, ntangu ifwene vo, ana Ne Kongo, mwaukulu tuninanga tutelama. Mano Afonso Keva Kikita Ntumi Ntangu Mbutama. E nleke mu kokola keninanga. Nzeye vo mbuta mu landa uninanga mambu itwa vova mono. Domingos Vetokele, mwaukulu uninanga ngeye, nzeye vo mu kwenda landi uninanga. Mimi Tsie Mindele, yandi ku Londres keninanga mama, kilakidi ko ikukamba vo ndinga vata, kikele uvova ko. Mwene we, wau, mu kwenda kambi ngininanga e kanda. Ankaka vo, ku avwandilanga yau, malavu mawa kwenda nwanga. Kuna tuvwandilanga e mambu eto, katunwanga malavu ko. Na mona vo ana Ne Kongo avwende mu mokena eninanga, e koko kamukala malavu ko. Kansi ampangi zeto, na vakala muntu nanga e nzola, twa zola mpangi zani, na kanata e dioko vo, nete kedi, vo nguba ze kangwa, vo nsafu, vo madioko, dia tudianga, e zozo, tafuna kwani zininanga e zozo. Zozo, i yuma tusasukila yeto kuna vata. Tuka kikaki zeto, te lumbu kia unu. E mpangi na kanata nguba ze kangwa, vo kedi, vo madioko, vo mavuta, vo nsafu zo, vo makondo mavukuzwa, dia kwani tudianga. Kansi na tumokena, ntangu pe tuvanikanga vo, pe na kabudi bifioti tunwanga biau. Tumona vo, tudidi kedi nguba vo nsafu ye madioko, ye maza. E wau twazolanga vo wena nwe yuma isukadi yanwini. Kansi malavu. E mo malavu vo muntu na kanwa lakidi eto katukala mako ko. E zozi pastor vo mpangi atukene kulutele vo koko kwa lwendi ko, ntima mimbi kwani. Kansi, wau enanga vo mapastor eninanga, katukwalanda kwa Mfumu Nzambi tutala mambu mau. E mono ye lomba kala kwa Mfumu Nzambi kavwa kwa mbine ninga. Kavwa kwa vonde meso, bosi tutala. Kintindu akangalelwa diaka, kintindu avunine diaka mambu kwa watu. Yoyo i sambu ngalombe kwa Mfumu Nzambi, kava kwa vonde meso, kava kwa mine ndinga. E maluvunu kavovi diaka ko, aketo ngani kamoni diaka ko. E kiokio sambu se kivangama. Kansi yeto ana Ne Kongo, mu nzila tuninanga, mu kwenda tuninanga. Wamvwende vava, mu kwenda kambi ngininanga ana Ne Kongo. Yayi mvula, maukulu katuvenge ko, se mavangama. Yayi mvula, mvula masivi, yayi mvula. Kilendi kuluvuna ko. E watu asale ku nzila, sala, sala. E watu afwa pe kuma ke vata, fwa, fwa. Kansi vangama mavangama. Yayi mvula. E kumbu dia ana Ne Kongo, ku nda dilwaka, yayi mvula. Ku nda dilwaka, kitwa kuluvuna ko. Kitwa kuluvuna ko. Vo diambu nga dikonda, yayi mvula dio diambu se divangama. Vo nkanda nga dikonda, e yoyo nkanda yayi mvula se ivangama. Diambu die Konono, e Konono, yayi mvula se divangama. Mona lumona mo. Muna zi televisão, mwawukulu, e kumbu die Konono lwaka dilwaka. E kumbu die ana Ne Kongo lwaka dilwaka, mu kukamba ngininanga. E mambu ma França vangama mavangama. E kanda dia ukulu die Ne Kongo, mwawukulu inanga, kwiza, kwiza. Kitwa kuluvuna ko. Kitwa kuluvuna ko. E kuna Kulumbimbi, e ndiona unanga vo ntima mbi basuka kabasuka, sala kasala kuna Kulumbimbi. E sambu kieto kilweke. E kaki zeto aziwidi nzila. Ndiona basuka, basuka kabasuka. Kitwa kuluvuna ko. Mu kulukamba ngininanga makieleka. Ndiona vilakane nzila, mu wulu kakota. Kavaika diaka ko. Sivi divangama yayi mvula. Ankaka kutu, ka kwa simba ko, yani mosi kaka bakidi mbele widi kizenga, widi kizenga. Kakatuke banza. E kuma si amona sivi die ana Ne Kongo, yayi mvula. Ana Ne Kongo si atelama, yayi mvula si atelama. Kuna Mbanza Kongo, si luwa ndinga ivaike koko. E watu afuluke mambi fwa fwa. E kuma Ne Kongo se katelama, se kavaika. Se kasonge nza. E ndiona unenge matu kawe. Kilakidi ko. Usikila ngininanga. Mambu itwa kulukamba, ka ku mono ko matwa tuka. Kansi ko Mfumu Nzambi ukembe vo telama. E ndiona kala muna nzila eto, kazinga ko. Kalendi zinga ko, kilendi luvuna ko. Yayi mvula, se lumona mabanga ma ku Kinshasa. Mona lumona vo. Kuna Zombo ndioyo laka, mu wulu kakota. E kuma kalulenda mo ko. Mambu mavanga ana Ne Kongo yayi mvula, kalulenda mo ko. Ampangi zama, ndombele ko eno kulu, kuluninanga eno. Lwakala lwakubama, yayi mvula tutelama. Ndiona sala, sidi kaka. Lumbu kutu vava, katukala ye mvutu ikubanika ko. Kasi tala tukutele mu meso. E kuma eto tunutidi kala. Katuvutuka dia manima ko. Ku ntwala tutwa kwenda. Ambuta vo, twele, twele, twenda lwaka kuna nzila Kongo. E ndiona kutusile tambi mu nzila, tambi kiani zenguka. Ndiona ziule nwa, se tumini ndinga. Ndiona mona maluvunu, kamona diaka ko. E kuma yeto tukotele kale mu nzila. Ana ne Kongo awu kulu, telama, telama. Lwaka tulwaka. Mfumu Nzambi ututumini vo twenda, twenda tomesa e vata. Yayi mvula se lumona vo, em Angola, muitos vão fugir, os que não são de Angola. Muitos vão fugir. Vocês vão ver que são do norte, que são do sul, que são do centro, que são verdadeiros angolanos, vão entender o valor do angolano, vão entender que esse aqui é meu irmão, aquele aí nunca foi irmão, foi o traidor. E aquela gente vão desaparecer antes de ser tocado por o próprio angolano. Muitos vão abandonar coisas, vão fugir. Daí vamos dizer, mas fugiu por quê? Ah, afinal não era angolano. Afinal era estrangeiro. Desde que a UNITA regressou em Angola, o povo começou a entender que cabo-verdiano, santomês, congolês, toda aquela gente não gostava do verdadeiro angolano, filho da terra, que era do sul, que era do norte, que era de Malange, que era do Bengo, que era do Kwanza Norte, Kwanza Sul, que era do Moçâmedes, que era não sei da Huíla. O estrangeiro queria dividir o povo angolano. E hoje o povo entendeu que tudo que o MPLA dizia era mentira. O Savimbi não era assassino, mas era filho de Angola, que queria o bem do povo angolano. Hoje entenderam que não, há indivíduos que entraram em Angola a dizer que não, são angolanos, mas não, são estrangeiros. Devido da língua deles que nós falamos, porque nós vivemos lá. Mas os que são de MPLA também falam lingala, falam francês, falam munukutuba, porque é a língua que eles falavam durante os 20 anos que estiveram no Congo Brazzaville. Ali não falava português. Falava francês, falava lingala, falava munukutuba na rua. Apenas em casa, talvez no escritório dos angolanos, falava português. Essa aqui é a verdade. Nenhum deles esteve no Congo vai dizer que não aprendeu a língua do Congo. Não vais dizer a mim que não, se você viver na Inglaterra durante 10 anos, estarás a falar português na rua, na tua casa, sempre. E a língua daqui nunca vais falar. Então, como vais viver aqui? Como é que vais sair e comprar pão na loja? Em português? Em kimbundo? Em kikongo? Em tchokwe? Em fiote? Tem que ser na língua daquela terra. Essa aqui foi a mentira do MPLA. E vocês vão ver que não, os santomenses, cabo-verdianos não estiveram na mata, só 10%. A maioria vieram seguir o primo que estava no poder. Lhes deram postos. A história de Angola vai sair. Vai sair, ainda não saiu. Este ano haverá bombas e bombas. No princípio já vimos o sacana do cão do Dokolo Sindika falar. Esse homem tem coragem, pá. Você que consegue se levantar a responder na televisão a situação de Angola, será que Angola é tua terra? Para você falar do dinheiro, da riqueza de Angola? Você é angolano para falar de Angola? Você é um cão que anda com fio no pescoço, a Isabela a empurrar, a puxar. Não é isso? Não é só no Congo onde o homem casa a mulher e entra na casa da mulher em vez de levar a mulher na terra dele? Não é só na tua terra? Você não tem vergonha? Vieste se casar e ficaste na casa da mulher. Você não pode sair na televisão a falar. Você que conta a história que você foi filho do milionário, teu pai tinha Cimangola? Estou a perguntar, teu pai milionário tinha fábrica de cimento? Teu pai? Teu pai tinha empresa de diamante, buraco de diamante, teu pai, como milionário? O teu pai milionário te deixou o quê? Estou a te perguntar, Dokolo, te deixou o quê? O teu pai morreu na França. Você tinha 150 mil na tua conta? Ou na conta da tua família? Vocês tinham isso? Dá-me o endereço da sala que você alugou na França para fazer sentar as pessoas que vieram no óbito do teu pai. Dá-me o endereço. Paulina Bando, você que é primo dele. Paulina Bando, Tomás, Tomás, sim. Olha, tira o vosso cão. Diga a ele para não falar mais. Temos conhecimento da história da vida deles, temos isso. Vamos começar a contar isso. Tô a chamar a tua prima, é? Paulina Bando, Tomás, tira o vosso primo, o cão do vosso primo, para não falar mais de Angola. Deve ter vergonha, pá. Você ainda consegue falar de Angola? Você tinha dinheiro para enterrar o teu pai? Você que é milionário, tinha na conta, você tinha 5 mil na tua conta? Hoje você sai para abrir a tua boca, falar de Angola. Você não entende que não roubaram o dinheiro de Angola, o povo está a sofrer, você não entende isso? Você que é zairense vai roubar a terra do outro. Nós, angolanos, saímos de Angola, fomos lá roubar a tua terra? Você se casou com a russa. Você lhe levou na tua terra? Por que não lhe levaste? Você que é milionário. Você que é um pobrezito que veio, encontrou com uma russa em Angola que estava a roubar, então você se meteu para continuar a roubar. Você que esteve lá, foi a cabeça de todo esse roubo. Você está continuando a magoar as pessoas, pá, por quê? Nós queremos endireitar o nosso país. E este aqui é ano novo. Não queremos te ver na televisão a falar sobre Angola. Cala a tua boca. Deixa essa situação na mão dos angolanos, resolver a situação dos angolanos. O povo está a sofrer, não temos dinheiro em Angola, temos fome em Angola e queremos regularizar a situação do povo angolano e da nossa terra. No mesmo tempo, vamos seguir a vossa situação. Vamos te encarar. Toda parte do mundo onde você vai parar, vamos te seguir. Não pensa que essa história vai acabar. Nunca vai acabar. Povo Bakongo, desculpa entrar nesse assunto. Ela está a magoar as pessoas quando fala, fala, sai, fala de Angola, pá. Nós conhecemos aquela família, sabemos o que que eles são. Não tinha nada, pá. Então você vai em Angola, manda aquela sacana roubar, tirar tudo do povo, e você ainda sai para dar desculpa. Nós morremos, pá. O nosso corpo na varanda com moscas. Crianças a morrer sem medicamento na nossa terra. Enquanto temos a riqueza e você está a roubar essa riqueza, você está aí a ver essa gente a morrer. Por cima, você tira nosso dinheiro e ainda manda em Moxico, não sei aonde, para dizer que não, aqueles são teu povo. São teu povo, você está onde? Você está a esconder aonde? Por que você não sai? Por que não vai em Angola? Você não sabia quando você casa, leva a mulher e fica fora na tua terra? Você preferiu viver em Angola e você tá a fugir Angola hoje? Vai ficar, vai se casar em Angola, vai lá ficar. Sacana. Povo angolano, levanta. Povo Bakongo, levanta este ano. Vamos esclarecer ao mundo. Vamos mostrar ao mundo a nossa cultura. Vamos mostrar o nosso kikulu, o nosso poder ancestral. O nosso poder ancestral não foi kindoki, não. Mas foi o poder que veio de Deus, porque Deus deu ao filho o Reino do Congo. E o Kulumbimbi abriu as portas e vamos caminhando este ano. Em toda parte do mundo, Bakongo vai se levantar e vocês vão ver o fogo que vai acontecer no Congo e vai acontecer em Angola. Que vai acontecer no Congo Brazzaville este ano. O mundo vai assustar. Ntangu ifwene. Ntangu ifwene, lukala lukubama. Se ivanika data este mês, se iluvanike data ye lukutakanu kuna França. Mpangi Nzoluvonda, Leonardo Nzoluvonda, okamba kanda dia ukulu. E mono mu kwiza ngina. Diambu dia sala tukamba e nza, ntangu ivutuki kwaku. E nza ya mvimba, vidi zaya vo, data kingandi tukala kuna França, lukutakanu lwanene. Dia wana a Ne Kongo. Nza ya mvimba, luiza. Luiza tuvwanda. Luiza mona mpangi zeto koko. Se lumona vo, e mpangi Angelo Mbengi se kala, kalusonge nkunga mia kikulu. Se lumona vo mpangi Steve Zola. Yandi mpangi Angelo Mbengi kwa Alemanha kakalanga, se keza. Yandi mpangi Steve Zola, se keza. Eza songe makinu e koko. Se lumona Konono, se ikale koko. Se lumona mpangi ze nkaka ena kuna nza ze nkaka, ampangi atuka kuna Amerika, se eza. Atuka kuna Boston, se eza. Ambuta opaike, ampangi atuka kuna Zombo, se eza. Se atuka kuna Mbanza Kongo, Luanda, mwakulu, se eza. Muna ye lukutakanu tukale koko. E koko makinu, tosonge kikulu, tokamba e nza ya mvimba que o Reino do Congo existiu, existe e nunca vai desaparecer. E o Reino do Congo vai combater todo o poder satânico que anda neste mundo, que quer acabar com o Reino do Congo, que seja no Congo, que seja no Congo Brazzaville, que seja em Angola, que nós temos o poder para combater isso. E o atu avasongi ngindu, enange ngindu ze mbi wa ntima mimbi. E o atu kakala diaka ko, kazinga diaka ko, akulu fwa fwa. E o ambote awasala. Akala yeto kuna yondi atilu. Tuna vukisa mpangi ze nkaka twa fwa. Ampangi enange mu mpasi. Ntangu ifwene disi e kanda va kimosi. Ana ne Kongo. Mvula ye mbote, nsoelo muna makanda meno, muna ntima mieno. Mie mbi lukatula. Lubonga mie mbote, lukudika. Muna mio mio nga luwanu kinu zau. Zinanga vo ntima ye mbote, mabanza ma mbote, ngindu ze mbote. Yayi mvula, mvula ye salu. E ndiona mwene vo inange ngindu ze mbi, kuna Ana ne Kongo kakatuka. E kuma yayi mvula, mvula ye masivi. Mambu manene tuvanga yayi mvula. Ndiona sala, sidi. Diodio i diambu ngakala diau. Leonardo Nzolu Vonda, okubike kanda. Kamba ko ana utuki kuna Pointe-Noire ukulu. I ntangu e mambu yayi. Lutomise mambu masala. Ana Bélgica, fetokele Domingos, mana keva kikita ntumi ntangwa. Lukubike kanda. Mena Nzimbu kuna Alemanha, okambe kanda, lukala lukubama. Kuna Suisse, Pasha Miliki Lulero, okambe kanda, autu kuna Suisse, lukala lukubama. Pembele Nkosi, nkosi i nkosi. Mwana nkosi i nkosi, lukala lukubama. Ndweke. Kanda dia ne Kongo. Kuna Suécia, kuna Holanda, Estere. Lukala lukubama. Mukwiza ngina. Nkwa Paka. Okala okubama. Apasha Bora. Mpangi Zola, kuna Suíça, tem muito tempo, okambe kanda. Ana ne Kongo atelama, ntangu ifwene. Kuna Irlanda, Lusevikweno, Firenze, kambe kanda kala wakubama. Mukwiza tuninanga. Diodio i diambu ngakala diau die kamba ye Ana ne Kongo vo ntangu ifwene. Yayi mvula, mvula masivi. Katuvutuka dia manima ko. E ndiona winangi ntima mbi sala kasala. Kuna kakwenda kukagwile nkumbu die Ana ne Kongo. Kansi kakala diaka ko. Mambu itwakulukamba kuna, kuna kulumbimbi matuka. Mezi bwa kuna matu mama. Akembe vo itelama. Kivutuki diaka ko. Idina lumbwene vo ntelamene. Kitwa vava nzimbu ko vo itoma, kitwa pe vava, kitwa pe vanga nzimbu ko. Mambu itwa vanga, nze vo kuna lulwakila ntangu zaka kikala koko, kansi. E wowo igwane kunzila ko, wau itambike mambu, enda lwakise mambu. Kansi wau ko mono akembe vo ngienda. Kukulumbimbi matuka vo ngienda, ngina kamba ye Ana ne Kongo. E koko sisi wanu kezi mbuta se eza. Eza kulukamba mambu ke luzeye ko eno. Momo i mambu ngakala mama kulukamba. Lutoma sala, mvula mbote. Yayi mvula masivi. Di matondo ko kanda dia ukulu, lutoma sala.